Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu keuvlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Ngar aqdir yawkawr-aer oe ma. Ghawqmyanr maqghae-aer, aqduimaf jawrluf-eu mq hawr-eu mir heu aryamq jir-eu keuvlar-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer, Sanqpaq Yeqsur tiqpov par zafkale-eu keuvlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdir tiqpov par ghofle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Jarlif-anr boftaq-euq lof-aer, yawbae pov ghofle-euq lof-aer durni, aqyawf Jarlif-anr boftaq-euq lof-aer nyiq pov tiqpov par ghofle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae nan, mqtav ghaqkhaer darhae baw-eu mae. Darhae-euq tersar li-ir nar, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mq-eu khoertav nae zafkale ngae, dawq bif-eu tersar gurdov lef-awr, mqtav ghaqkhaer-euq tersar hawr-eu Miqyaer-euq darhae tersar manrdov lef taef-a. Khoerngae, Kali-euq lafkhoer shir-euq deuq jeqhuq ghofdaef lar taef-a. Khoernar, yawdaef daefluf-eu aqduimaf-aq, aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq ler-eu laer, mqmir yawkaq-anr mqdmr-euq lafkhoer tiqpov taef-aer sheuqdav lef taef-a. Khoernar-aq, aqmyanluf aqduimaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr taef-a. Ghawqmyanr maqghae-aer aryamq tsaqlar-eu keuvlar mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq, mqtav ghaqkhaer darhae tersar manrdov lef taef-a. Darhae-euq tersar khoer li-ir nar, Sanqpaq Yeqsur mq-euq khoertav nae zafkale taef-a. Khoerngae nan, tsawrhaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-eu deuq maqaer, maqsiq nya-eu deuq maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv siqnya-eu deuq maqaer, maqsiq nya-eu deuq maqaer, mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, khoerngae nan yasiq taef-a. Khoerngae nan, Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer jawr-eu law hawr nga laer yasiq-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu law nga laer yasiq taef-a. Khoerngae nan, Miqyaer-anr byaerdzae-euq tsawrhaq deuq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqbyaerdzae law hawr nya laer noeqlar taef-a. Khoerngae nan, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr lofluf-eu tsawrhaq deuq, laqkhaq caer-eu jeq byanlar taef-a. Ngar garma heukanr can-awr, nuijan lafkhoer Sanqpaq Yeqsur ghofle ngae keuvni zifdan ni jawr-eu heu-aq, tsaq mir-a laer noeq taef-a. Mqtav ghaqkhaer darhae yawkhav-aer baw ngae, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yagaq taef-a. Khoernar, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, shir-euq tsawrhaq deuq ghofdaef lar-eu mae. Khoerngae nan, yarkhaq dar-eu arnan mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae nan, Miqyaer-anr nae oe-euq yarkhaq dar-eu arnan mae. Khoerngae nan, shirghae-euq tsawrhaq yawqghaq navluf jeqhuq yaghof daeflar-eu mae. Khoerngae nan, tsawrhaq ghawqmyav ghaq, Miqyaer-or, ghawqshaq gaqnaeq laf laer tanqshar lar taef-a. Aerkhawf, khoerngae nan-aq, aryamq jir-euq mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq maqpar jav-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof deuvma 20 deuvyaq 15 lafkhoer aertaq-euq, daef-eu jeq bif-eu sanqbof-eu lafkhoer, tsawrmyanr maqanr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf miqdzaq-eu lanma-anr bidzae pufjir-eu mae. Khoerngae nan, aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-euq maeqshi yayawf ler-eu mae. Khoerngae nan-aq, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-eu arnan mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr yawqha nae mr-euq lof-aer geuvni darnaeq-eu mae. Aqyawf nae iqbax khar mr-euq jeq khoer, mrmuiq sharmuiq-eu jeq nae maq tsiqshawr nya-a. Miqyaer tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-eu mae. Aqyawf nae mr-euq iqbax tiqghaq-iq maqsiq nya-eu khoer, khoerngae nan dar-eu mae. Khoerngae nan aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nae tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-eu gar maqcaev dzeur nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq lafkhoer-aq, nawr tiqjeq taef-aer mrbanq-eu khawf, iqbax mae. Miqyaer-euq lafkhoer-aq, iqbax mrmyaq mrcuiv-eu laer maqbaw-a. Tiqpov taef-aer mrbanq haw-euq hawr-eu, 100 pov mrbanq haw-euq khawf, iqbax mae, maqbuq-ir nya-a. Mirtsaq khoertav daef ngae, tsawrhaq teughaq aqjox-aer daef-euq nga laer, khoerngae nan yawqjeq navluf panmaeq naeq-eu mae. Teumirnae mrbanq mrlaeq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, miqdzaq-eu lanma-anr yabi bafpuf ghae-eu mae. Aerghae nar-aq, aqduimaf yawqghaq navluf tiqghaq-iq maqbuq-ir nya-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae ghawqshaq gaq-eu baqdanae, iqnan aqsurghaq maqkaq, Sanqpaq Yeqsur nae bi cawba mawf nar-aq, aqsurghaq maqkaq, iqbax-anr nae buq-ir mawf-awr, shiqbuir lanma-anr nae buq-ir mawf nar-aq, kakhof-eu jeq za mawf nar-aq, nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir za mawf nar-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer anr-eu mae. Aqsurghaq maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr aqyawf-anr hageuf nar-aq, kakhof-eu jeq lafsawq za-eu mae. Aerkhawf, yawqha nae mr-euq shar-euq jeq-anr ghoe-awr Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, jaqmyawf myawf-awr tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq maeqshi yayawf ler-awr, Miqyaer tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-eu mae. Tsawrhaq tiqghaq-iq Miqyaer-euq yarkhaq dar-eu gar maqcaev dzeur nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawqghaq navluf iqbax mr-eu mirnae, teumirnae Miqyaer-euq Jarlif-anr aer-eu, aqsurghaq maqkaq, daef-eu jeq bif-eu sanqbof-eu lafkhoer tsawrmyanr maqanr nar-aq, aqyawf miqdzaq-eu lanma-anr yabi dzaepuf ghae-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq, miqdzaq lanma khoer li-eu maqbaw-eu duqkhanq mae. Aqjox-aer ga khawf ga li-eu maqbaw-a. Luvtanq khawf maqshir, miqdzaq khawf maqmiv-ir ni, cuir duidui-awr nar duidui khawf maqshir nya-a. Armyan yajawr-eu nga laer aernar-aq, 10 khof khawf maqngeur-a, 100 khof khawf maqngeur-a, 30000 khof khawf maqngeur-aer, aerkhawf, khoerlof-aer mqmaq maqbyav zarzir yajawr-eu mae. Nawq-eu cawq hawr-eu nawqma nawqda, nawq-eu aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu maqaer, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr maqjan-eu maqaer, khoerngae nan yawqghaq navluf Miqyaer yarkhaq dar-eu maeqshi yayawf ler taef-a. Khoernar-aq, aqsurghaq maqkaq, daef-eu jeq bif-eu sanqbof-anr tsawrmyanr maqanr nar-aq, aqyawf nae mr-euq jeq-anr geurni Miqyaer yarkhaq darnaeq taef-a. Teumirnae tiqghaq-iq Miqyaer nae yarkhaq dar-euq gar maqcaev dzeur nya-a. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq dawq aqduimaf jawrgar oekeuv-euq heu-aq, aqduimaf bidaef pov bidaef par-awr, aqduimaf-eu daefzir bilaeqhmq-eu laer mae. Iqnan aqdui-euq aryamq jir-eu keuvlar mae. Aqdui-euq aryamq maqpar jav mae. Iqnan aqdui daefpov daefpar-awr, Miqyaer-euq garma-anr can-eu aryamq keuvlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur ghofle gar, aqdui-euq nuima laeqhmq-awr, aqdui-euq daefzir laeqhmq-eu aryamq keuvlar-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer aqduimaf-euq myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq byov-ir jir-eu keuvlar-euq mae. Iqnan Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aryamq paelar luf-eu mae. Iqnan nawr Miqyaer-anr nae ghawq-ir taq-awr, Miqyaer-euq garma-anr nae kaq-ir taq-euq nar-aq, Miqyaer jawrgar ghoflar-awr, Miqyaer-anr tanqsar lar-awr, Miqyaer naeq-aer tsofcaf lar-awq. Miqyaer-anr nae taqcan ghawq ghae. Aqjeq mirnae aernar-aq, iqnan Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aryamq keuvlar-eu keuvlar mae. Iqnan aqyawf ghofle gardawq-eu gharduq, aqdui daefzir yadaef pov yadaef par-awr, aqdui daefzir yalaeqhmq-eu mae. Iqnan aqdui-euq aryamq maqpar jav mae. Iqnan aqdui-euq aryamq jir-eu keuvlar-euq mae. Iqnan Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurluf-eu mae. Iqnan Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aernaeq luf-eu mae. Iqbax taqpar mr. Garma yawoer kanr nae uiduv-awq. Daefpov daefpar-awr, Miqyaer-euq garma kanr canlar-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq garma kanr maqngeur nar-aq, garma yawqkanr yawq aqdui-anr maqbi buq-ir nya-a. Aryamq jir-eu keuvlar mae. Aryamq maqpar jav-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf lar-awr, Miqyaer naeq-aer tsofcaf lar-awr, Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Miqyaer-euq garma kanr canlar-awq. Iqnan nawr Sanqpaq Yeqsur zafkale gar dawqluf ma laq? Iqnan nawr danlar ma laq? Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu keuvlar mae. Nawq-eu cawq, nawr siqnya-eu deuq, nawr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawfmaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ni cafgaq naeq-ir-awq. Aqyawfmaf iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq cafgaq naeq-ir-awq. Miqyaer tsawrhaqzaq tiqghaq taef-aer khawf maqbi cawv-ir mawf-a. Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr gaqdui dui-awr, aqyawf naeq-aer mqtav mirkhanq-anr bi jawrler mawf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif-euq lafkhoer, mqtav mirkhanq-aq, nar-eu gawr-eu jeq khawf maqbaw ni, shir-eu jeq khawf maqbaw-aer, maef-eu jeq khawf maqbaw ni, laqkhaq caertavni mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr laeqhmq naeqtaq-euq jeq mae. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer anr-eu kakhof-eu jeq mae.